Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwi pyaw sumsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March shata 20 ya laban bat manga ya shani re, Jinghpaw shata Ra ta praw 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 7, daw kaji 1 hte 2 hte 10, bai 25 kaw nna 30. Dai rai majaw, Yesu gaw nawku htingnu wang e sharin shaga nga yang, nsen shaja nna, nanhte ngai hpe chye nga myit dai, ngai kanang na re mung nanhte chye nga myit dai, ngai gaw nye a myit hte du sa nngai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa gaw tengman nga ai, shi ngai hpe shangun dat ai majaw, shi hpe ngai chye ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hkristu gaw Karai Kasang shangun dat nna du sa ai wa rai nga ai lam hpe na chye lu ga ai. Ya dai ni, kasa Yawhan ka da ai kabu gara shiga hta e, Madu Yesu shi nni nkri hkam ai lam, si ai kaw nna bai hkrung rawt wa ai lam, ndai lam ni hpe tsun da ai shaloi, Madu Yesu gaw hkrit tsang ai lam n nga ai. Dai lam mahkra hpe gwi gwi hte shi hkam la sai hpe tsun da nga ai. Dai zawn sha, dai ni na chyum laika hta e mung Madu Yesu gaw gwi gwi hte tsun ai. Dai gaw, ngai gaw nye a myit hte ngai du sa ai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa kaw nna she ngai du sa ai rai nngai, ngu teng sha tsun dan nga ai. Shaloi Yuda masha ni dai ga hpe na ai shaloi, n dang hkam ma ai. Hpa majaw nga yang e, shanhte a hkum hpe Madu Karai Kasang nan lata da ai amyu masha ni re ngu kamsham ai majaw re. Dai majaw, Madu Yesu a ga hpe n dang hkap la nna, Madu Yesu hpe gyit la na matu shakut nga ma ai. Dai shara kaw e Madu Yesu a magrau grang gwi ai myit, myit shatawng lam ni hpe hkrak hkan galaw ai wa nan re. Shi si na hpe n hkrit, tengman jaw ai lam hpe gwi gwi tsun shaga ai nsam hpe hkungga kam hpa na zawn rai mu mada lu nga ai. Shing rai, Madu Yesu a hpang hkan nang ai anhte Hkristan ni mung, tengman ai lam hta tsun shaga tsap gwi ai ni byin ra ga ai. Madu Karai Kasang a matu, sak hkrung chye ai Hkristan masha ni byin hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung shiga Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. Makam masham gaw tsin-yam tsindam hkrum nga ai shinggyim masha ni hpe e mu chye na matu, anhte a myi hpaw ya ai, nga nna Wa Sara Byin tsun dat nga ai shiga. Wa Sara Byin gaw shana de na Angelus akyu hpyi hpawng garai n galaw shi yang, bu hkawm akyu hpyi sa ai shawa masha ni hpe e, laban shani na kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, shangai wa ai ten kaw na myi kyaw ai masha langai hpe Yesu shamai ya ai lam hpe e bai tsun dan ai. Yawhan a laika, daw kaba 1, kaji 1 kaw na 41, hkye hkrang la ai lam a makoi magap da ai lam hpe e, ndai mabyin hta hpaw shadan dan ai. Shinggyim masha ni nsin kata hta nga nga ai, anhte a myi hpe hpaw ya na matu, Karai a Kasha du sa ai lam re, kabu gara shiga hta lawm ai masha zawn, anhte mung prat a lachyum hpe chye na na matu, myi n mu ai sha, shangai wa ai hte bung nga ga ai. Dai majaw, Karai Kasang Yesu hta shinggyim hkumhkrang tai wa ai gaw, shi a chyeju nsa hte hkrang shapraw da ai, anhte a shinggyim nga pra masa, ga kum yun gaw, anhte hkum anhte kaga masha ni hpe e Karai Kasang hpe tengman ai hku mu lu hkra karum ya lu ai nhtoi hpe hkam la lu na matu re, nga na tsun ai. Makam masham gaw nsin kata de gumhtawn shang ai hte bung ai. Dai gaw makam masham ngu ai gaw, teng sha myi hpaw nna myi n mu ai sha, kamsham ai lachyum rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Hkristu hte anhte matut mahkai ai lam hte shi a tsawra myit gaw anhte galoi mung n mu yu ai, anhte a myi hpe hpaw ya ai, nga nna mung tsun da nga ai. Bai, makam masham ngu ai gaw, myi n mu ai sha galaw ai lam, myit sawn sumru ai lam shing n rai, nawku htung de seng ai, tengman ai lam langai ngai de, mungkan kaw na anhte a myi man hpe shingdu tawn kau ai lam n re. Dai malai, makam masham gaw Yesu shi nan mu mada ai zawn, shi a myi hte mu lu hkra karum ya ai. Wa Sara Byin gaw kaga masha ni a tsin-yam tsindam ni hpe e mu lu na matu, shinggyim masha ni hpe e hkala nba ni hpe mu lu na matu, anhte a myi hpe hpaw na matu, Hkristan ni hpe e saw shaga nga ai. Anhte a mungkan hta zingri zingrat ai lam ni law law nga ai hte maren, Hkristan ni gaw anhte a grup yin hta n tara ai lam, zingri zingrat ai lam, tsin-yam tsindam ni hkrum nga ai aten hta pyi, sadi maja ai, myit maju jung ai, myihtoi ga tsun ai, makam masham hpe sakse hkam ra ga ai. Nsin a mungkan hpe anhte a myi hpe hpaw ya ra ai, simsa lam, tara rap ra lam hte kahkyin gumdin lam hpe e kam hpa ai lam hku nna, kaga masha ni hpang de kabu gara shiga a nhtoi hpe la sa ya ra ai, nga nna tsun da ai. Wa Sarabyin Leo gaw, Hkristu anhte a myit masin hpe hpaw ya nna, nden marai hte shi hpe e sakse hkam lu na matu, chyoi pra ai nu Maria hpyi karum ya na matu, akyu hpyi ya let, shi a mungga hpe hpungdim da nga ai lam, Vatican shiga dap kaw na shana da nga ai. Ya matut na, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang, IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lungban gaw shawng nnan, Hpan Madu a chyeju hpe shakawn ai, mu mada ai made mi tsun dan mayu ai, ya na ramma ni, num wa sa na myit ai shaloi, nawku jawng n sa mat, hpung lam hpe e n chye zawn nga mat, makam masham hpe e kabai kau, madu nga pyaw lu su jang rai sai, nga nna hpung nnan bai shang mat ai ni law wa sai hpe mu lu ai. Dai zawn n galaw ga, ndai lam gaw makam masham n nga ai lam a majaw re, htunghking hte sa hpyi ai hpe arawng la nga ma ai, wenyi lam n dam hkra kyu hpyi shakut ga, nga nna mu mada myit dum lu ai hpe tsun shana da nga ai. Matut na, Asumta Maru Lungban kaw na sha, tsawra ai hpunau ni hpe e tsun dan mayu ai, malu masha hpe e sha ai ten hta hpung hpe n shaga ga, anhte ni wenyi a matu, hkumhkrang a matu, ra ahkyak dik ai malu masha hpe e hkungga ai hte sha ga, nkau mi gaw n chye na rai na re, sadi ga, myit simsa ai hte e malu masha hpe e lu sha hkra shakut sa wa ga ngu, n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Matut na, Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, Lana Shara Ninghtawn, Lana Zup Ja, IDP camp kaw shanu nga ai Singwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan, Karai Kasang wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai manaw manang ni, sa galu rawt jat mayu yang, manang wa hpe e shagrit shanem u, myit pyaw lam jaw u, nga nna myit dum shana da nga ai. Matut na, Laiza jau ginwang Jeyang, IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lungban kaw na sha, tsawra ai kanu kawa ni hpe e, tinang a kashu kasha ni hpe e, mai byin made yu lajang ga, kanu ni gaw nta buga de, kawa gaw kaga ga rai, ma ni hpe sha tawn da, ma ni jawng bai n lung mat, kanu kawa ni hpe e myit daw nna, asak n hpring ai num wa mat, asak bai masu nna nga lai, ma bai shangai, ma hpe masha ni hpe jaw kau, madu gaw bai wam hkawm, nkau mi gaw asak si sum mat ai, ndai zawn e byin ai ramma ni law law hpe mu lu ai. Dai zawn n byin hkra, tinang a kashu kasha ni hpe e, atsawm sha yu reng lakhu, makawp maga, bau maka nga ga, nga nna myit dum shadum da nga ai. Matut na, Asumta Maru Lungban kaw na sha, Sam mung, Mungmik hta nga lai wa nna, ya Jeyang, lawk lahkawng hta shanu nga ai, ECC sharanum, kanau Nlam Seng Bu, lawk mali hta e shanu nga ai, myu shi magam gun kanau Nlam Bawk Mai yan nu wa ni, ngwi pyaw hkam ja ai chyeju tutnawng hkam la lu let e, Nlam nta masha ni, langai hpra myit ngwi simsa ai hte e, Karai Kasang wa bau sin makawp maga ya u ga, nga nna myit dum shakram da nga ai. Ya matut nna, mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shangwi ninghkring Galau Sung Ki shangwi shapyaw da ai, Lama Rai Yang ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Myit dum nga ai ya ten, Mangwing Nawku Jawng Wang kaw shanu nga ai, Amoi Shawng Labya Kaw, Moi Bawk Labya Lu, Moi Ji Labya Ji Hkawn ni yawng, myit mang yaw shada ai lam mahkra, Madu Karai Kasang lam woi bau sin awng dang ai chyeju ni lu la lu mu ga, galaw hkawm sa nga ai magam bungli ni yawng hta mung Karai Wa a chyeju hte galaw gun hpai shakut shaja nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang lawk kaw shanu nga ai Asumta Maru Lungban gaw, Maija Yang hta shanu nga ai aning Zahkung Anan hte, Htai Mungdan hta shanu nga ai aning Lahtaw Lumse yan ngwi pyaw hkam kaja let, ngwi pyaw shangai nhtoi rai u ga, shan yan galaw nga magam bungli yam lam yan ni mahkra mung, awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga, tut nna ngwi pyaw simsa hkam kaja ai, shim lum ai hte tinang a kan bau bungli ni hpe galaw gun hpai shakut shaja hkawm sa nga lu mu ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng teng 105 kaw shanu nga nna ya ten, Henan Jungju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai, lai wa sai ten, ngai hpe laika hpaji sharin ya lai wa sai. Ya ten, Winseng kaw shanu nga ai, Shama Bawk Nan hpe grai marit myit dum ai hte, Shama dum nta masha ni galoi mung ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, galaw sa wa magam bungli mahkra myit mang ai lam ni, Karai Wa chyeju hte shaman chyeju ni hte galaw gun hpai awng dang la lu ga, bai laika sharin nga ai ma ni yawng mung myit lawm ai hte laika hpaji ni hpe awng dang ningtawn ai hku sharin hkaja, myit su ai kashu kasha ni tai nga u ga matu, myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw nga lai wa nna ya Palana jau ginwang, Shuzet lawk mali hta shanu nga ai jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta, Panse Ninghtawn hta, mungdan magam hpe galaw shakut shaja nga ai, Ahkri Pawlu Lahpai Ban Awng hte, Rosita Lahtaw Doi Ra yan nu wa ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngwipyaw ai Hkristan dinghku hpe gawde sa nga lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Hkuhkai jau aseng Tamawne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, kanau kasha rai nga ai jan Mahaw Ating, jan Mahaw Mahkawn, jan Mahaw Ayun, Marip Bawkhkawn, Marip Janu, Mahaw Sengmai, Mahaw Aroi, Sumzang Anyoi, Dumhpau Manyoi, Lasham Nu Sanlung, Lamai Mabawk, Mahaw Hkawn Ramai, Marip Sengraw Htu, Monica Jasengpu, ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga let, galaw hkawm sa ai magam bungli ni hta mung awng dang u ga, Karai Kasang galoi mung bau sin ya nga ai hte, shanhte du nga ai shara kaw ngwipyaw sumsa ai hte hkap madat lu ga matu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lama Rai Yang ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jimban yawng nga matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Sinali sawm ai u dat shara na, sagu ram wa rai ya, hkum tsawm dik ai, sagu hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. U tsawm ai nampa sam dapa ni hpe, sing nga ai wa rai ya, u tsawm dik ai nampa hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hpang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na? Hkra ai sai bru dan hkra lam sa, ru hkawm nga ai nye nye, hkring sa shara, Shing nga, nye mye hta karan lang ai, hten za masai nye prat a, mase zalum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a, mase zalum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. N sawm ai, nam pan sawm kaba ni hpe, hpyi na ai wa rai ya, n sawm tik ai, nam pan hpe ngai hpai, Madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hkang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na? Hkring hkraw ai sai pru jang hkra lam ntsa, hpu hkawm nga ai nye mye, hkring sa shara hka shing nna, nye mye hta karan lang ai. Hten za masai nye prat a, mase zalum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a, mase zalum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. E, hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law. Ndai hku ngu law hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya anhte mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni, bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngut nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkringdat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she, malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni gawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tut nawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.